manye more ekkena bahini goron para mui. Pholona bile 10 tenga, 20 tenga dibbe. Ekkena bahini gore para more. Siyen ortho gene de, "Accha, iyeni dan gurine guri." Ekjone bile 10,000 de. Atun bek guribar mora. Mui 20,000 tun. Te seni loi noi. Oi, sroddha jodi gocche oi, te sekke phol pebe, jidukko to jidukko phol. Se phol 20,000 tenga dur. Kintu tor monor chittobo ohongkaran ande tomattun, chuttu than poribo. Ohongkaran hele to de poribo. Mui je dan gorongor, ei danor je 20,000 tenga mui je than iyate dan guri parongor. Iyeni sobche bed. Sei danor 20,000 tenga danor probab pane nele manujore jene ekko punyo hamebar sujug gome nele guri de. Mottun ei sintigan oi. Mui manye do aba padon para, do baba gorot para, senotte dan goron se noi. Te senotte amar danor moddhe yo hinade pattokko ba ei punyor moddhe pattokko oi de ki harone? Ei se harone pattokko. Punyor pholani hinade, punyor pebar pholani pattokko age, ei se harone. Sere sere bole bole odi padon, laje bole, laje odi padon. Agon agi, ami sai laje ode bole, pholona idu pede agi ke hoba, odi de bole, idu. Nole sigun noi mane no onyo ekkan ham guri bere lole iya. Te, dole guri senda tole je ei kothin sibota kaj polla dide, kothin sibota alo jodi Buddho Viharo obar ar do sombhabona noi lo. Ja sunyo ama Jiten babure phol gocchong. Hillai ei je ekka agede ama Sumon Alongkare je hoi gelo, dhormogan mix no gorana amattun, politics ar dhormogan mix goranagan amar nijor khoti hoide, amar nijorei khoti hoide. Dayok ho, bhante ho, mondir ho, committee ho, ja hissu ho, iye nile amar nijorei khoti hoide. Te tobuo ecche ei kothin sibodan onar jokhon declaration oye, jidukko unnit unnit nade je dan etton, ek sola sadhubad dite ekdom sadhubad, sadhubad di pure noi, jemon olor guri roi guri ecche. Mone mone honge no obo, sadhubad di guri no obo, hamorot pidine se ta guribo tarare. Ekko por ekko, ekko por ekko, ekko por ekko guri de dedon. Te sinte guri sob punyor phol manujor, amar je ekkan punyo chetona utti, se punyo chetonagan loi manuje hoto punyo guribar sujug peyon. Manuje hoto punyo guribar de, je tomar committee, committee ye, ami to oi je bhante bholo, ami to oi je, ei committee dagi nei, adame pala dagi nei, BJP sahab, bile master sahab, bile chairman sahab, odi jogodan gora puribo de yo, ami no pari to. Judi mui mottun age judi gilenge oi, kothin sibodan gora, guriba na no guriba, iyo judi onge oi, sei kothin sibodan grohon guri no parim. Oi, ami judi ede dijon na tunna Sumon Alongkar bhante bole, ami dijon ekkan mondirot age. Sekke bile to mui hoi paribo. Ar kothin sibodan no guriba tumi. Kothin sibodan goro na, iya, olor, olor. Te goro kothin sibodan. Sekke mui no lene jalo bai. Nu gai gai to judi tene de judi hoi de. Bana nijero judi goro de. Ai goro kothin sibodan no guriba tale obo. No obo. Thik age. Se kothin sibodan gori pacchen oporad ar pacchen punyo je gede thai bhante doi. Senittun bonchit ote bo judi lole yu. Kothin sibodan judi obar lage, senittun bonchit ote bo. Te senotte ecche tumi kothin sibodanan gurine guri. Tumiyo pacchen ar pacchen punyo bhagidari ola, pacchen dujokkun tare mukto gorila, pacchen punyo tare bhagidari gorila. Sei loge jidukko manuj jara ecche sagorijibi, jara durot durot agon loi. Tarare yo se punyo sujukko na bile iyot ei no paron punyo no pebak. Noi. Tara je ingede ei punyo, tumi punyo sujukko huli dinedi, tara je punyo bak loyon. Iyete tarar punyo age. Ei patto bhagwanato tarar sroddha sitture tara don nei. Sroddha no thada bile sitturottun muje no ai, no ai, mile no ai, no ai, a mui lagiboi. Sroddha no thada bile no bile to. Age iyete, dhormor proti bicches age iyete, tara iyete sei tomare contribute, sei ei kothin sibor danot contribute gojjon. Te senotte bap-bei ma-bon lok, je hono punyo kormo gotte hoyekkan bada sristi oi. Se badagani judi enede ami overcome guri pari de oi, se punyogan aro debogane obol done amar. Bada onekkani sristi oi, chupchap no madi enede adi ja. Chupchap no madi enede adi ja. Ham to haman tui guri jebe de. Te senotte ecche ei baj polla kothin sibor danno tomar otne node node je oye. Ecche bohut enede tomari punyo phol, tomari chesta, tomari kusol sinte darai enede ei kothin sibor danno tomar enede oi gelo goi. Hub enede tomare sadhubad, ar songho pokkottun ashirbad. Te ar bej lamba suguro no hone. Aro ekkan hoda, ejette bojor aro guriba na no guriba? Toma bhante hoda bijor no guriba. Mui bijor gorong. Ejette bojor judi guri, kothin sibor dan gurile bile, aro judi Buddho Viharor Seba Committee chairman 50,000 tenga dibo, te agon hotto declare guri diye. Te hotto bekkune judi ejette bojor gorode oi, tar sei 50,000 tenga kothin sibor danotte onumodon guri lobatte judi gorode oi, bekkune tinbar sadhubad honei onumodon guri lo. Nanan hodona gore dangu? Kamdor Singh Sarma. Aje chairman hoye, obo de mane. Nanan hodona hoye. Te senotte, te senotte ecche amar ei setta ego ye, pani dala somoy ecche. Toma puro puro mon mojare. Te senotte ecche jodokkani tumi kormo goror, pholor aja noi. Ami to hi guri, ha, edok hudukko dan golle ei phol pem, hudukko dan golle ei punyo phol pem. Pholor dan, kormogan, kusol kormo guri, pholani automatically ebo. Kormo guri do. Mono chitto bo binere tomar kusol chitto ano. Kusol sinte ano. Automatically enede gom manjore tomar iye obo. Ikko iye agede, ikko dhormo hoda, mano pubbangama dhamma, mano settha mano mano. Monan olode sob kichu. Ami judi okusol kormo guribatte ole mage, age ama monanore jala pore. Ama monanore age jala pore, nijore nije age jala pore. Je ekku santi agong. Iyore judi hinade mui mari bette, je olok mari bette, age more rak tulo puribo na, mor bidire. Mor bidire jokon rak tulibo, mor hinade sthir no obo. Sekke mon, iye, mor poran ghor, ami Changma hoda poran ghor de, je duk, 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 duk guribo, se sthir no obo. Je hinade ek second, de hinade ek second-e jedok bar baje, sittun bek ba double bajibo boi sekke. Jalo hinade. Sekke hi hoide, ama monanore hinade, soriranore age ami hosto de pore. Sekke de hinade manuj khoti guri pare de. Ene bade manuj khoti guri no pare. Manujore hinade aya hi hoi, hiyedi hok, monedi hok, ba tar hinade je hono dik di hinade tare khoti gotte hinade age nijore nije age khoti gora pore. Tate mon emon ekkan jinis, je monan hinade ami gom podot judi nide oi, ami sorgo, iye, sorgo mukko hinade nirban porjonto ni pari. Je monan hinade ami okusol podot judi nide oi, oi peret hoito norogot porjonto ami amar sei iyegan ni pari. Sei iyegan no jebo, ei sei monan amar kormo phol jebo. Kormo gane nibo de amare. Ei pithibit ecche je do kiyo nei, hono honna ai nei, honna hi ai nei. Kiyo jone kichu ai nei, ni no ani do. Jade hono don kiyo ni do. Ecche je tumi kusol kormo goro, sei kusol kormor pholani ekmatro deba bole. Na mok debo, na po debo, na bon debo, na bei debo, na ma debo, na bap debo, na po debo, na bi debo, priyojon debo na. Te amar monan kusol sinte, kusol bhabona, rage nirage kormo gorana amattun kortobbo noi na. Amattun kortobbo, amar, ami manujo jormo peye, ei ecche benne no ekkan guru botte, tomar Buddho Mohila Somiti guru bot mora pore yo, Kamalanagarot. Se Buddho Mohila Somitiye ejette hendi ar pochu Samuksuri Kothin Sibor dan gorabe. Te Buddho Mohila Somitire, Somiti tara poille gocchonne Kamalanagar Mahamuni Buddho Viharot, second bar gocchonne olode, iya, Santi Viharot. Te ta olode ekkono Samuksuri jeyon. Iyen mone hoi tarar continue soli jebogoi. Te 2026 guribekkoi je lomboibar 27-ot bile IDM-ot tara homatto duri nere bisti guri. Te sei poredi aro tara enede Lungre district ot enede parobak. Te senotte ei sot lega legi gottonne, tara tara ugure gottonne. Hoyekko bhante ye sunne ye honne mile jormo bile pabo jormo, ei jormo. Pabo hene bile mile jormo, ei sot penne gele tarare. Ei tara to lega legi, lega legi, onyo hoda nei ar jeredi. Samuksuri je Kothin Sibor dan hoda nei, bana je lega legi gotton. Ei lega legi gotte gotte, te ejene tara degongotte. Ei sot legi dong thebe de. Buddho hi hoyede? Manussotto patilabho dullabho. Manuj hoyede. Purushotto patilabho dullabho. Te mile inade, iya, jormo ole pap, siyen do Buddho mane. Manuj hoyede. Ar jodi inede milegun pabor hene jodi jorme thak. Bate jodi inede punyo hene mora jorme thak. Buddho huttun utponno olun. Buddho huttun utponno olun age. Bhante to boro hoda. Buddho no ole bhanter hoda bad de na. Bhante huga iya Buddho huttun utponno olun. Pabor hene jodi inede mile jormo, to Buddho mar kule jormo olun ni. Mar pedot jormo olun ni, ta galottun pung guri di dam de guri noi na. Ta galottun pung guri dam de guri bere dhormo dam ayon noi do. Kormo, kormo phol, kormor onusare amar jormo, kormor onusare amar mrittu, kormor onusare amar bosobas, kormor onusare amar bobishyot. Senotte iyen noi je mile jormo oye pabor hene. Ene agedi honne yo dene. Ha, hi pap gocchong hijeni mile jormo oi, icchong. Tuyo hoyoni bro. Tuyo hoyoni ono. No, ado bala sadhu, sadhu. Hocche, accha. Iya. Pabor hene ule mile, Bhogoban ede pha hi pap gocchong hijeni mile jormo oyo, ei je. Mile jormo ole bana ekmatro siyen oi na to hoi no pare, Chakraborti raja bile oi no pare, Buddho iye thakede. He, a Indro Singhasono bile no pare, Buddho bile oi no pare. He? Hintu Buddho no ole Buddho to tara jormo dedon na. Buddho bole je tara manuj jormo dedon. Bhikkhu Sangho utpotti ole tara hinete iya, manuj jormo dedon na. Mile mui ole mo ijebe mile jormo bo pabo jormo no. Buddho amolor Buddhor poredi oide Buddhor iya Buddho dhormoan bajei rakhiyonne je mile. Morot tole hudu ecche. Ecche ei je homotte bo baro, gelle baro do hoyong. Buddho mohila gune Kothin Sibor dan gotton hintu lalo. A Buddho purush hoi baneyon. Baneyon ni? He? Buddho purush to hono to no banan banan otte. Ta Buddho purush ni banan gotton Kothin Sibor dan guri baile kotto. Ta iye jane. Ta punyo na bhagyo otte. Punyo gotton na be, ek din mile gune. Buddho dhormogan bajei ragei, bhikkhu songho dhori ragei ne, bhikkhu songho bajei ragei ne. Ye mile bole. Hon morotto bagani onno siyot degi bajjo bajjo. Te ami hi hi te to hobor pang na, te to thik hoda hoda. Hon morotto siyot degi na te degi. Te ai sale tara ke den pabor hene mile jonmo sale tumi mone goro. Punyo guribar sujog hode obo tumi. Mujara morot eccho, oi punyor o, hoide punyor bole tara nede morot jonmo oye, kintu punyo guribar sujog hoi nede ei jonmot tara don. Bek guri nei ai. Na bile no goton tao noi. Tara bana ugure ugure iyeni guri di jadon. Te senotte iyen noi je mile jonmo oye ami pabi, morot jonmo oye ami bile kinade biret punyoban. Biret punyoban mane te ami kinade ami hissu na guribar, ami punyo guri ecchi. Ami amar no lagibo ar noi. Hi hocche? Oh, mile hoda hoda eta. Ta jani o bhai. To mona mone hocche, acha, si, si. Ta te asiyen to kala nebo bojora bile thago tara de silo le game, tende he ka he bayo. Ikkunu do siyen nei to. Ikkunu mile gun. Morodor soman soman guri darebatton tara, morottune jittun lega sigibatton tara, lega sigibatton. Tara jeinei saguri batton, police-o saguri, mile udiyo bole uda udi guribatton ikkunu. Mile commandant gocchon ba agon, mile pilot agon, mile air force agon. Te ar hinade hudu age age, mile morot partokko. Te senottei siyen na punyoban, punyoboti ma bon bap bei. Ami mane manujo jormo loye, manujo jormo bole sartok guribatte amattun ene chesta gorana, bekkuno kortobbo de amar. Te senottei ecche je jedokkani kusol kormo goron, sini sob somoi monot rageba. Monot ragenei monanore sthir gurinei. Duk to hinede manujor, aron attogan jinis hinede manujo jonmo lole attogan jinisor bare je bhatton noi. Hi, lab olab, jos ojos, ninde prosongsa, suk duk. Iyeni, ei attogan jinise bare. Jedokkon nirban no jebo, sedokkon porjonto hinede ami ei attogan jinis. Bana tumi noi, amiyo. Mandi unore bekkune ene do hottan ne. Ekka yo hottan hi agon do. Gomon si holona bhante ene de ko te maro. Agon. Ta ami, amaro ene de je attogan jinijor bidire sola poribo. Amaro se attogan jinijor bidire sola poribo. Tomar bekkun manuj matre. Jotokkon porjonto oro nirban no jai, se attogan jinis thebo ei te osto loko dhormo jinore hoi. Te senotte mon manosikota jakke jiyen eje duk eleyo se toro monanore harap nore as it is, siyenore enede balance guri rageba monanore. Unbalance no guriba. Sthir rageba. Ante Buddho hotte, "Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ" hoide. Mongol Sutro bot. Attogan jinis je age, se attogan jinis jekke jiyen eje, siyenore as it is guri lona, atto age songsarot ebo dukkan, iyen do sthayi noi. Hissu sthayi noi, permanent noi, sthayi guri hissu nei do, amiyo nei do. Te dukkan noi, permanent guri thebo de parapang. Sthayi guri thebo de no, thebo de noi. Jogon sukkan ebo, sukkan permanent guri no thebo de noni. Ar ami nije permanent no, ja puribo de ami. Ekdin ja puribo, bekkunottun ja puribo, se pode. Te jos kitti olung, ete bolle mui MLA olung, MP olung, ete mui Chief Minister olung, sini goda jolong thebo de. Se no permanent no jo. Jos kitti, aro do ekdin por puribo do. Te kiyo ninde guribe, kiyo bekkune tara hotte pare, se no hoito, hono la iye ar nei to. Ikko poribar porjonto inade ba sa, paccho so bosor to ekko puo thele, bapore ekko hoi pai, mabore ekko hoi pai, bek gurine. Hone no hone? Hone? Ei to, te hudu inade se nare inade iye age ar. Ikko mabore hoi pai, ikko bapore hoi pai. Te puo saba thele, dui puo judi than, tin puo judi than, ser puo judi than, sigune se aji, se aji. Soman guri bap bore hoito bak, ei mele bekkune soman guri bap bore hoito bak, ma bore hoito bak, sani nei, je agor. Agor. Te senotte je no, ekko manujore bekkune, bare manujore hoito bak, siyen no do. Bekkune hoito ne prosongsa guri bekke, appreciate guri bekke, no. Criticize guriye agon do hoibo ni. Ami bhante de agon, pijedi guriye agon do agon. Bhante gunore. Holona bhante jai ne de. Holona bhante de. Eba guri ne do de bo na ye, Sotto Jyoti bhante bo holona. Otto poriskar songho dana. Ei ye na uni de agon bhante ne. Mohamala na ore jene de. Tara bhante otto poriskar hodok, monga jodok dibe diba diba. Bhante, 2000 tenga dong, 5000 tenga dong, ikko hinade hujiye mile diye, diye de 3000 tenga. Sibe diye ne diye, diye de, sibe boro dar gore de. Kolo mondiro bhante bo, hojula buri bhante 3000 tenga tole din ole, mane hende otto poriskar. Te nole hinade, hoile to hujiye dong bhante mo. Te abar hi guri diye abar mane? Tate jekke jiyen eje Buddho hoide, "Cittaṃ yassa na kampati." Chittobore unbalance no guribatte hoide, balance ot ragede hoide. Jiyen jekke eje siyen hokkano permanent no. Jiben ekko tara ekko iya ninde gore, sibe age tara gore, je dogan de tui sara mor ubo nei. Ebo, de tui sara mor ubo nei. Ebo, kete mittur hobo, tara prosongsa guribo. Te hono hissu ekkan sthayi nei. Monanore as it is guri rang, chittobore unbalance no guri, hoite hoide balance ot ragine rage solibatte hoide, sekke mongol oide, gom oide, mongol mane gom, Mongol Sutro hoide hoide. Te jai hok, senotte ekkan lamba suguro olo, mane hone tenga, theng suguro olo, mane jabo. Te bek lamba sura ecche, jodokkani tumi punyo kormo goccho, ar jodokkani hinade irko bhante hinade tomare dhormo hoda alap alochona gurilak, sittun judi tumi tomar gunot lagede jinis tumi tomar loge toile toi, mui je ecche tomare holung, se mui holunge se hoda niyo, tomar jeni gunot lage seni tomar gunot lagene lage, tomar jibonot lagene lage, jibonor gom podot lagene lage. Gome dale hinade siyenore, se jibonanore rokkhonabekkon gurinei guri, jibon gome dale hade jebar pore iyen Buddhottun prarthona gurinei, songho bhogtottun ashirbad gurinei. Aro ekbar Tathagato Sommok Sombuddho Buddho Sinodo Sire Bonole uposthit onuttor punyokhetro bhikkhu songhore sosroddha bondona gurinei, iyot tumi jidukko eccho, tomar ecche je aro otit, otitor je joto kichu kusol kormo goccho, se kusol kormor ene punyor phole tumi iho jormo suge santiye tenete gome hono abot bibot no enei aro odur poroborti jormo to hinete tumi suge santiye tenete tomar nijor ontime jadi dukkho, jora dukkho, bedi dukkho, moron dukkho, poncho skandho dukkhottun mukti ene nirban sakkat guribar pore iyen Buddhottun ebong songho bhogtottun ashirbad dinei di mo badi hodani ede dujei dibo.